Bix a beele'ex, in k'aaba'e' Luis Antonio Canché Briceño, ti' le chan súutukil miatsil cha'an yaan in xokik te'ex jump'éel tsikbal tu yóok'ol ba'alche' beeta'an tumen Irene Dzul Chablé yéetel uláak' ajts'íibo'ob ti' le pikil ju'un u k'aaba'e' Tsikbalo'ob Suuk u Beeta'alo'ob ti' Maaya Ts'íibo'ob Bejla'e'. Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Luis Antonio Canché Briceño y en este espacio de Cultura en Línea vamos a leer una fábula en lengua maya de Irene Dzul Chablé y otros autores de este libro que se llama Cuentos mayas tradicionales de la colección Mayas contemporáneos. U k'aaba' le tsikbala' Chan Juan T'u'ul, beeta'an tumen yuum Darío Uc tu kaajil Mayapán. El nombre de la fábula se llama El pequeño Juan Conejo y fue narrada por don Darío Uc del municipio de Mayapán. Anchaj bin juntéenake' juntúul kolnáal jach suuk u bin páak ichil u pak'al bu'ul. Ma' túune' sáansamal le kéen k'uchke' ku yilike' jaanta'an u pak'al bu'ul. Náak u yóol yéetel le ba'ax ku beeta'al ti'o'. Le kolnáalo' ka tu beetaj jump'éel léech yéetel lokok, tu xa'ak'taj lokok ka tu beetaj. Ts'o'ole' ka tu wa'akunsaj. Le ka taal Chan Juan T'u'ul ti'al u yóotik u ch'a' u jaale', ka táak' junts'íit u k'ab te' chan léecho'. Le ka tu yóotaj u kóol u k'abe', ma' páajchaji'. Ka túun tu yilaj beyo', ka tu ya'alaj ti' le léech beya': Chan léech, cha'eni', tene' ma' in k'áat ba'ateli' ta wéetel, tumen wa ka a wojéelte' tene' jach k'aas in k'uuxil. Ka túun núuka'ab ti' beya': ¿Ba'axten túun ka taal a jaantik le bu'ulo'? Tumen chéen leti' in kuxtal, tu núukaj le chan t'u'ulo'. Ba'ale' cha'eni' wa ma'e' kin loxkech. Ka tu yu'ubaj ma' núuka'ab u t'aane', ¡pam! Ka tu xíik loxtaj le léecho', ka táak' xan uláak' u ts'íit u k'abo'. Ka tu yóotaj xan u kóol uláak' u ts'íit u k'abo', ma' béeychaji'. Ts'o'okole' táan u taal u sáastal. Ta'aytak u taal páakbil ichil le bu'ulo'. Jo'op' u chi'ichnaktal le chan t'u'ulo', ka tu yilaj ma' tu páajtal u kóolik u k'abo', ka tu ya'alaj: Wa ma' ta cha'ikene' kin kóocha'atkech. Ka tu yu'ubaj ma' núuka'ab u t'aan ka'atéene', ¡pam! Ka tu kóocha'ataj le léecho', ka táak' junts'íit u yooke', ka p'áat wa'atal yéetel junts'íit u yook. Píiknak u taal u sáastal, ka tu ya'alaj: Ts'o'ok ten túun, táak'tak in k'abo', bey xan junts'íit in wook. Ok'om óol yanik yéetel oka'an kisin ti' le chan t'u'ulo' yo'olal le ba'ax ts'o'ok u yúuchul ti'o'. ¡Pam! Le ku ki' kóocha'atik le léech yéetel uláak' u ts'íit u yooko', ka p'áat ch'uytali'. Ka túun tu yilaj jach ma' tu páajtal u púuts'ule', ka júup u yawat: Cha'ene'exi', ba'ale' ma' u'uya'ab u t'aani'. Ma' sáame' ka k'uch u yuumil le koolo', ka a'ala'ab ti': Ja', k'uch túun u k'iinil a lúubul chan Juan, le buka'aj bu'ul ts'o'ok a ki' jaantik teno', bejla'e' yaan a bo'otik. Ma'ach tumen le kolnáalo' ka bisa'ab ch'uykíinbil ich naj. Ts'o'okole' ka a'ala'ab ti': Yo'olal a si'ipile', sáamale' yaan in jaantik a óonsikil. Juan T'u'ule' ka tu yu'ubaj ba'ax kun beetbil ti'o', ka júup u kóolkubáa, ku kóolkubáa, ba'ale' ma' páajchaj u beetik mixba'al ti'al ka páajchajak u púuts'uli'. Ma' sáam ti' le je'elo', ka k'uch xmachiich, ka tu yilaj tu'ux yaan le Juane', ka tu k'áataj ti': Ay Juan, ¿ba'ax ka beetik waye'? Ay machiich, ma' a wojel jump'éel ba'ali', u yuumil le koolo' tu chuken. Ma' túun tu ya'alaje' sáamale' yaan u jaantiken. ¿A, yaan u jaantikech? Yaan machiich, bey tu ya'alaj. Je'elo', ch'a'ab óotsilil ti' tumen xmachiiche', ka a'ala'ab ti': Ye ba'ala' chan Juan, wa ka a wóote' ma' a jaanta'al, oken ichil in piik. Le kéen a wil ma' ta pakta'ale', ku jóok'ol a wáalkab. Jach tu jaajil machiich, ma'alob, tu ya'alaj. Le ka taal u yuumil le koolo', ka júup tsikbal, tu tsikbal yéetel le xmachiicho', ka tu yilaj Juan T'u'ul naayal u yóol le kolnáalo', le ku jóok'ol u yáalkabe', ka púuts'i'. Ma' túun bey tu jechilak ma' u jaanta'al le Juano'. Le ka'aj máanene' ma' sáame' táan u juum u ts'íikilta'al le xmachiicho' tumen yo'olal le ma' jaanta'ab le t'u'ulo'. Je'elo', bey ku ts'o'okol le chan tsikbala'. Dios bo'otik te'ex. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno del Estado.